Damn hot. ये क्या है? ये शिखर है। और क्या करेगा? खाना खाएगा। शिखर ज़्यादा मिस करो। वो डॉक्टर से, डॉक्टर बोल रहा है, check well before use. Paso biala tulia. Ni tulia. Ni tulia.